Jadi kalau urang umpamanya tulak cagar balawas, umpamanya tulak ke Samarinda, itu madam ngarannya. Jadi kalau madam itu jangka panjang lawan jauh ke kampung urang. Jadi umpamanya urang Marampiau, urang Marampiau handak madam, umpamanya tulak ke Samarinda, itu jangka panjang, jangka lawas, itu madam ngarannya. Madam tu sama aja kalau ujar urang bahari itu marantau jar, marantau jar. Jadi urang Marampiau umpamanya marantau ka Samarinda, jadi sama aja tu lawan madam tadi. Berarti istilah marantau tu mulai bahari sudah ada, Mas? Mulai bahari juga. Jadi, apa ya? Istilah madam atau marantau tu mulai bahari aja sudah urang anu. Tapi kira-kira apa bedanya merantau lawan madam tuh, Mas? Kalau madam tuh, tapi kalau merantau tuh jarang juga, kayak dia anu, kalau di sini tuh kebanyakan orang madam aja biasanya. Menyambatnya. Nggih, menyambatnya. Kalau merantau tuh kayaknya pina kayak bahasa anu jua, udah bahasa Indonesia kah. Jadi kalau bahasa baku daerahnya tuh madam tuh biasanya. Mun buhan Marampiau ini madam banyak ke daerah mana lah? Kalau orang sini bahari madam banyak ke Anjir, Pak. Jadi Anjir tuh Pal 5 atau Pal 21 tuh banyak orang Marampiau asli di situ, Pak. Jadi di Pal 21 tuh ada ngarannya Handil Haji Ali. Nah, jadi Handil Haji Ali itu, Haji Alinya tuh orang Marampiau sini. Jadi di Handil Haji Ali itu banyak bubuhan Marampiau aja tuh di situ tuh bediam, Pak. Selain di Anjir pang, di Gambut ada? Kadada, kebanyakannya di Anjir aja kalau orang Marampiau. Atau misalnya ke pulau lain pang, ke luar daerah? Kalau pulau daerah ada, tapi sebagian aja. Itu kayak ke Tambilahan, banyak tuh orang Marampiau juga. Jadi Selain buhan Marampiau, mana yang banyak madamnya? Kalau di untuk wilayah sini ya masing-masing jua, Pak, ya, banyak sama aja. Kayak di orang Pabaungan, orang Margasari banyak aja jua yang madam kayak itu. Tapi buhan Marampiau ini disambat orang Margasari ya lah, berarti lah. Biasanya orang Margasari ai, inya karena Kecamatan Margasari, orang tahu Margasari aja bahari.